Inget aku masa sedena, sesok borteng ku rebiaya i kampung ti mangkajak saksi bisu. Murip wan lebih paya, uran porat tercinta. Terang gelap doroan kekira, berketi ari nemu merah, ari atu pey pecang kulang kami, anak si limpe bugemu jadi jema. Hadirin yang kami hormati, penghormatan saya, penghormatan kita semua kepada al-ulama warasatul anbiya. Karena pesan Nabi, "Setelah aku tiada, engkau ikutilah al-ulama warasatul anbiya." Yang mana al-ulama warasatul anbiya itu merupakan suatu cahaya, suatu penerang yang dianugerahi Allah kepada kita semua. Penghormatan kami setinggi-tingginya kepada Ama Reje, yang mana jerih payah, baik tenaga, baik pemikiran, baik segala cara dilaksanakan demi untuk menjaga kemaslahatan dan ketentraman masyarakat. Beliau melaksanakan tugas tersebut, kami yakin dan percaya bukanlah suatu pekerjaan yang ringan, dibantu dengan para aparatur-aparatur kampungnya. Juga penghormatan kami kepada Bapak Imam, yang mana di dalam suatu kampung dibebani tugas yang begitu berat, namun beliau ikhlas menjalankannya karena merupakan suatu perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga penghormatan kami kepada Ama, si betutur Ine, si betutur Ibi, kami mengucapkan banyak terima kasih karena telah melangkahkan kaki ke tempat kami, ke undangan kami, yaitu dengan ikhlas. Mungkin tempat yang kami sediakan, mungkin cara pelayanan kami tidak sesuai dengan yang kita harapkan. Kami munatangan jari sepuluh, kami mohon diperbanyak maaf. Ama Reje yang kami hormati, beberapa lo ku kuduk ni aralah kami musyawarah sekeluarga, yang bahwa buah hati si jantung rasa ni, si begerel Sabandi, isawahne lah keluh kesahe ku kami. Yang mana keluh kesahnya tersebut merupakan suatu sunnah daripada baginda Rasulullah, yaitu an-nikahi, sunnatu an-nikahi. Kemudian, singket ni cerite, Ama Reje, berangkatlah kami ku Kampung Kuyun. Munentong belang si gere ilen terpancang, munentong uten si gere ilen betene, beta kire-kire, Ama Reje. Singket ni cerite, Ama Reje, bulet pakat tumung ni peden, berangkat kami kone, cocoklah kire-kire i antara Kampung Bies ni urum Kampung Kuyun, male menjalin silaturahmi. Pada saat oya, Ama Reje, beceritelah kami tikik, sekidah keta layake, sekidah keta wajare, kin sarat ni kami male mujadin pemen ataupun male ume berume. Singket ni cerite, Ama Reje, urum keringanan ni langkah, urum ijin ni Allah, itiroelah mas 20, sen 15 gram, dan lain-lain sebagainya. Kemudian, Ama Reje, urum ijin Allah Subhanahu wa Ta'ala juga gere ara suatu rintangan dan halangan. Maka pada saat oya, berceritelah kami hat dan ketike selo kite laksanakan buet ijab kabul, beta kena perintahe. Terpeden-peden jatuhlah pada lo si serlo ni, Ama Reje. Tetapi dalam hal ini, Ama Reje, walaupun kami kul runtun ni, walaupun kami dele naru jang ni, tetapi kami yakin dan percaya, gere sanggup kami melaksanakan ini tanpa dukungan ari Ama Reje beserta ama urum ine yang sudere tewen ini. Ama Reje, si kul taruken si panang mulie, si kerna buet ni male meluahi sinte, si kerna buet ni male bereriah bergegure, kami munatang ni jari sepuluh. Kami muniro keikhlasen ni ate Ama Reje untuk membantu kami, yaitu semoga buet ni sah di mata Allah, sah di mata Rasulillah, sah di pandangan agama, juga diakui oleh pemerintahan, yaitu negara kita. Ama Reje, oleh karena dengan demikian, Ama Reje, maka ini buet untuk melaksanakanne, kami munatang jari sepuluh munyerahni ku Ama Reje. Semoga tidak ada rintangan suatu apa pun. Allah Subhanahu wa Ta'ala melindungi kita semua. Jadi, Ama Reje, inilah buet ni kami serahen ku tenumpit ni Ama Reje, menerima ni kite Ama Reje. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wa ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Pemulo pedih marilah murum kite muji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana bahwa pada soboh ni kite iosahi kesehatan, kesempatan sehingga kita dapat melaksanakan, yaitu dalam acara berguru dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam untuk ahli umat kita Nabi, yang mana atas diri beliau, kita di umatnya hari harus ini di dunia ini kematan sebelumnya dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Si kuhormati Bapak Imem dan si kuhormati Bapak Petue Kampung Bies Baru, si kuhormati Bapak RGM, dan si kuhormati kaum muslimin dan kaum muslimat. Si paling mulie ini arah lebih atas ama, awan, anan, datu. Hadirin kaum muslimin dan kaum muslimat, ama ine suderengku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Murum-murum mi kite mengucapkan puja puji rasa syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kite murum-murum urum rahman rahim Allah, insya Allah kite murum-murum rahmat urum nikmate, di antarae nikmat imen, sehat, sempat, panjang umur, sehingga pada saat berbahagia ni urum izin Allah, kite murum-murum lepas mien melangkah urum perbueten Allah ni dalam rangka ke basa kite ni ialah acara berguru, sehingga tau insya Allah orang ini murum-murum bisa kite julen anakte murai hukum bagi pasal nama i sine, insya Allah ku Kampung Kuyun, yang meyakini mudah-mudahan gere ara halangan dan rintangan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat urum salamte senantiasa tercurahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan dewene, para sahabate, sehingga terang tentu murum-murum kite betih, payah pedih nabinte berjuang mengorbankan segala-galae, kerna tujuenne ialah untuk kite selaku umete, kati kite ni murum-murum menjadi murip sesuai dengan jelen si perintahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan harapan kati kite murum-murum selamat di dunia dan selamat pula pada yaumil akhirah. Amin ya rabbal alamin. Mungkin kena nunger ku aku, anak bang soboh ni kite ke berguru, jadi osah ku tikik nasihat ku anakmu. Bil khusus ini nasihat ni ialah ku calon aman mayak, ialah anakte si bergeral Sabandi. Yang bahwa i wan ayat murum-murum kite betih, ini bil khusus ipengen ko mulo kase anakku Sabandi. I wan ayat wan surah An-Nisa 34 wayah ini baca. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu ialah pelindung, pemimpin, pembimbing bagi seorang wanita. Ike nge berumah tangga, suami ialah pembimbing untuk istrie kase ni. Lagu ni ko pe anakku, insya Allah, urum izin Allah kejep mi, gere ara hali seli rai hukum, peminah kase geralmu menjadi aman mayak. Maka buet selaku ini anakku, ada beberapa si turah ijegeiko. I wan ni kite sebuten wan ayat lain mien itu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Yang pertama, jegeiko kase ibadahmu. Dan yang kedue, wa bil walidaini ihsana. Gelah jeroh ko kin jema tuemu. Ibadahmu ku Allah jeroh, salatmu turah jeroh, ibadahmu turah jeroh, keti jeroh lahir urum batinmu anakku. Al-Fatihah wa rahmatullahi ya karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وأن تطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك سلامة الدنيا والآخرة ومن سيئات بالنكاح يا الله. أنا النكاح برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة الدنيا والآخرة ومن سيئات بالنكاح سنة نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إن النكاح من دين الإسلام. اللهم إن النكاح من دين الإسلام. اللهم إن النكاح من دين الإسلام. إن النكاح سكينة مودة ورحمة يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ويا قاضي المباركات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألفت بينهما كما ألفت بالنكاح يا نبيكم يا الله في الدنيا سجلا وعلى صراط المستقيم النور يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب القوة وأبواب الصحة وأبواب رزقا حلالا طيبا مباركا جميلا يا الله. ومن سيئات بالنكاح يا نبيكم يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. صلاة في النكاح على النبي. الفاتحة. ورحمة الله يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا رب سلام عليك. أنت نوري، أنت إكسير أغاني، أنت مصباح سروري. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت الشمس، أنت البدر، أنت نور فوق نور، أنت إكسير عليك. يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخلق طيب، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك. Siperin berguru ajaran amarah turah. Soro tegahku kao anakku, biar pedele we pake ilmu bersekula, pikirku tamah betakeda, mana tadi aku bayarku. Si pudah nironi deli tareng ibadah tetap alam lawa mah ilan perasatmu. Arini ku harap, ku harap, harap berubah, gaib pedih langkah betakeda, naruh ilan situju bayarku. Bernilai ibadat ika ajar marah sunah. Oya le tempat tenujung ni ulu. Mana tamahina kita kati mutua, ke oya itungka susah, temas keredemu bayarku. Dele penadi si perlu kita ubah, kita tak gelah rukun sepapah kao reroatmu. Ketidemu bahia kita iwan saraumah, siturahmi mah betakeda, sarat te tulu bayarku. Kita salah kita bersama, Keta bersema, papa, buat simu tentu. Pertama beriman yakin kän Allah tura, sarami sunah tuntunan muripmu. Ibatihi ukum maklum, makruh hurum mubah, si halal ipera betakeda, enti sanademu bayakmu. Kedua semiyang si perlu tura, keta ika ita mahari si lima waktu. Si kami anjuran ibuatan urup mi jamaah, beluh kumersa ipera, munamah ilmu bayakmu. Ketiga ama ina ikasihi tura, tura, enti mupilahi wani dadamu. Opat jematua ku kita, si berjasa payah, ke oya munalah susah, sakit untung bayakmu. Kenduri berguru urum ajar marah tura, kän petuah selama muripmu. Sudara bewen niway pake, si berkejang payah, manat gere terpera betakeda, kedeli peringitmu bayakmu. Kesalah keta bersema, papa, buat simu tentu. Ika salah keta